Institutu Defeza Nasionál prepara ofisiais F-FDTL ho PNTL hodi fó formasaun ba sira kona-ba lideransa no jestaun nian. Liuhusi semináriu loron ida ne'ebé ho tema Formasaun iha Kapasitasaun de Rekursu Umanu numa espresaun, ne'ebé realiza iha salaun auditóriu Ministériu Defeza, Fatuhada, Dili, tersa-feira, loron 9, fulan Jullu, tinan 2024. Ho semináriu ida-ne'e atu kompleta siklu IDN nian, nu'udar instituisaun de formasaun aproveita matenek-na'in sira hodi transmite sira-nia koñesimentu kona-ba matéria ne'ebé IDN eskolla ona iha semináriu ne'e. No semináriu ida-ne'e atu prepara ofisiál sira husi F-FDTL no PNTL, oinsá mak fó formasaun ba sira kona-ba lideransa no jestaun nian, tanba organizasaun bainhira funsiona ho di'ak, presiza ema ne'ebé iha koñesimentu kle'an kona-ba oinsá atu organiza ninia ema sira atu servisu iha organizasaun laran. Iha mós formasaun kona-ba Estadu Maiór, kursu integradu, no kursu ne'e iha módulu haat, hanesan formasaun baze, formasaun administrasaun, formasaun militár, inklui formasaun estratéjia. Konferénsia ida ohin ne'e, konferénsia ida ne'ebé maka parte ida husi programa kursu Estadu Maiór Konjuntu Integradu. I kursu ida-ne'e, kursu ida ne'ebé maka ita prepara ita-nia ofisiais F-FDTL i ofisiais PNTL. Oinsá maka ita bele fó formasaun ida ba sira, ba lideransa, jestaun, iha organizasaun ida, kuandu funsiona di'ak, presiza ema ne'ebé iha koñesimentu kle'an kona-ba oinsá nia organiza ninia ema sira ne'ebé servisu iha pertense organizasaun. Tanba ne'e, kursu ne'ebé maka kursu Estadu Maiór Konjuntu Integradu, kursu ida ne'ebé maka iha nia programa, yaitu iha 38 semanas, ou bele dehan 1638 horas de letiva. Entaun, iha kursu formasaun Estadu Maiór Konjuntu Integradu, kursu ida ne'ebé maka iha módulu ne'e iha haat. Módulu de formasaun baze, formasaun administrasaun, formasaun sobre militár, polisiál, inklui formasaun estratéjia. Agora, konferénsia ida ohin ne'e, konferénsia ida ne'ebé liga ho módulu formasaun de administrasaun. Entaun, formasaun de administrasaun ne'e iha mós formasaun ida Unidade Kurikulár Governu, Jestaun i Rekursus Umanus. Iha Jestaun de Rekursus Umanus iha 62 horas. Iha 62 horas ne'e, iha dosente lubuk ida, dosente ne'ebé mai ho pasadu, ho background edukasaun ne'ebé la hanesan, iha organizasaun ne'ebé la hanesan, i formadores ou dosente sira ne'ebé fó barak mai husi militár sira ne'ebé maka reforma ona, i balu husi militár sira ne'ebé sei ativu, maibé sira ho kualifikasaun hanesan dosente, entaun sira fó formasaun durante ne'e parte teórika, i entaun ohin ita halo konferénsia ida-ne'e, ita konvida sira ne'ebé esperiénsia prátika ona iha organizasaun, prátika iha sira-nia instituisaun hanesan formasaun rekursu PNTL, formasaun rekursu husi F-FDTL. Enkuantu Superintendente Xefe Polísia Arquimino Ramos garante formasaun ida-ne'e sei la'o ho susesu, tanba instituisaun PNTL iha rekursu umanu ne'ebé sufisiente, sira barak mak hasai mestradu, lisensiadu, inklui doutoradu. Iha rekursu umanus ne'ebé sufisiente, iha kolega barak hasai kursu mestradu, lisensiadu, doutoradu iha PNTL, ne'ebé garante bele kursu ida-ne'e bele la'o, tanba iha estudu ba siénsia polísia ne'e, to'o nivel mestradu, bele la'o. Karik kursu sira husi Mosambike, Filipina, Austrália, no Indonézia. Agora loke na'in-rua ba, na'in-rua sei ba, tanba Institutu Siénsia Superiór ba Siénsia Polísia ne'e iha Portugal. Maibé iha tempu besik ita sira fila ba mai, para reforsa mais. Doutoradu iha rua, mestradu 43, lisensiadu ne'e mais de 600. Barak, ne'ebé nivel baxarelatu mós barak. Agora sira na'in-lima. No semináriu ne'e partisipa husi reprezentante xefe Estadu, reprezentante PNTL, no eis-alunu sira, partisipante três kursu Estadu Maiór Konjunta no Integradu, estudante husi UNTL, DIT no husi UNPAZ. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.